Wan on se bien nochiwa. Nikan niktlapajlotia amate. Yeah. Papel amate. ¿Ya kech tiempo tiwakawi, kech tikchiwa seki amate? Niwakawi, seki nikchiwa se semana, seki 2 semanas. Seki más, depende del tema te tlin tlalia. Seki más yolik, más niwakawi, seki achi san kuali, pero niwakawi te. Kema. Kema, noka kualtsin te. Tlaxtlawi. Ya yowaka te otpewalti tewa nikan tekitl. Yeah. Niwakawi. Ax nechkuele. Nopew. Pew, nopewalti. Ope nikiyekowa inan ka de historia ipan año 1973. Ajá. Kuakon onikpewalti, más antes niktlapajlotiaya san de pajaritos. Kema. Noso más antes san tsatsakuaya de un de nota o de notío, o tiktlapajlotiayan cerámica de Taxco, pero de pajaritos. Pero después ope nitlapajlotia amate, de pajaritos no, wan después pan 1973, kuakon ope niktlapajlotia de historia, ope nikiyekowa te. Yewa de kuakon te ope niktlapajlotia yewa te. Ye no titokaya iksan te. Ma titokaya. Cada año titokaya. Ye. Mas tokalowaya iwa. Ye. Iwa ka tokalowaya, wan tiaya nomila cada año. Iwa ka tokalowaya, se año para nanika kan kisa tonali, se año para nepa ika kan kalaki tonali, tikilian Atenko. Pampa un potrero katka, nekuaniayan yolkame te, ompa ika tsaktoyan, ya ikon libre se matoka kan iwa kinekis. Xmakawtoyan. Pero aman xok más wel tokalo pampa xok itla te un potrero, xok notlalia te. Ya kiama nikmastok ika no tia ne timomaxtia, kiama kua kichiwa, ken no kilia un kua se miki, ke itla. Novenario. Novenario, o sea, timomaka tiempo para yewa un día un tekichiwa ipan mo. Ye, kema, ye. Kema. Nikonomaka tiempo no, pampa kua niaw nimomaxtia, de ke niaw tiopan o de ke kan novenario. Nomati ke itla nimosewia te. Ye. Mosewia, mas ompa no tekitl, pero ke itla como nikpatla, mati ke itla nimosewia de ke nitlapajlotitoya, noso itla okse tekitl nikchiwtoya. Ye. Ya kuakon ika nikpatla, mati ke itla nimosewia te. Kema, pampa okse. Ye, pampa okse tekitl, ye. Wan ka noyolo te nikchiwa, no ni xsan nisiwi, solo ka noyolo nikuika se hora, se hora y media o 2 horas. Ya xmás timokochpasolowa kiama, siete kiama kua velorio. Kua velorio. Kua velorio kema timokochpasolowa, kua san novenario durante la semana kon ka, pampa kua san se rosario timomaxtia a las 6 de la tarde, a las 8. Pero iwa kua on velorio. Kuakon titlavelarowan, después de yotlan un rosario de las 6 a las 8, tikseguirowan sepa de 8 a 9, a 10, de 10, 11 a 12, de 11 a 12, a 1, kamantika a las 2 de la mañana titlami, o las 3, kamantika. Pero depende de ke niman pewalti o de ke xniman pewalti. San no iwan tlayowilia, pero ke niman pewalti, bueno, ahorita no tlami kamantika a las 12, la 1. Pero kiama no tiknemilia ika ke itla no xmás ke itla kuali de ke timokochpasoloxtika. Ay, ya kema. Kiama un kokolistli kamantika walnesi. Ya kema. Ajá. Azúcar. Kema, ya kema. No ke itla timocuidarowa. Ya kema. Ajá. Kema. Bueno, sí. Bueno, kiama xtikita para tixtewa no tlanti. No tlanti, ya. Iksan tla kas más kuextik tiktlapajlotiaya. Kema. Kuakon más. Kuakon más kuextik. Ajá. Kualtsin te un tekitl. Ajá. Itoka, más kuali te ika ok mitstetemowa, nikan walawa. Ya, kema. Akin ya kixmastoke motekiw te. Siempre. Kema, kamantika tetemowan, kamantika ka tlatlanin. Noso nechilian kamantika kitowa ika iwan titlatoltian de ke ninemi todavía o de ke xok ninemi, ya pues kiteilian ka kema ninemi te. Ajá, kema. Solamente onteltika te se tiempo pampa nitekichiwaya okse lado ne, de secretario te nikatka no, pa no nimotelti. Ya xok más nikpia tiempo para nitlapajlotis. Kiama de rezar, pues igual xnechkuilia tiempo más, tlalikan pampa pues igual san se hora, 2 horas niaw. Pero un se ka iwa, pues casi nochi tonali te, momostla. Ya aman yowaka te kipia ka onikis, xok ompa nitekipanowa. Nikuelita oksepa nitlapajlotis te de nuevo, sepa nipewas para nikinpintaros noamates te. Wan para un noclientes akin kuelitas, pues a ver, nechkowilian te de ke timokuajtlalian de precio. Maski te, tlaxtlawi te sebi. Monoski achitsin timonamikin te. Maski te, tlaxtlawi te. Ah, bueno.